Буряад арадай онтохон «Алтан хайша». Урдын урда сагта ухаатай сэсэн хаан манай нютагта ажаһууһан гэдэг. Хаанай томо монсогор толгойень хараад, хэды ехэ сэсэн бэ гэжэ ойлгохоор һэн. Хаан дэлхэй дээрэ хэнһээшье ехээр хайратай ганса хүбүүтэй байһан юм. Хүбүүниинь зөөлэн сэдьхэлтэй, сэхэ зантайшье һаа, ухаан бодолоороо балай һүрхэй бэшэ байба ха. Он жэлэй ошохо бүри хаан һанаата болоно, сэдьхэлээ зобооно. Иимэ хүбүүн эсэгынгээ мордоходо улас гүрэнөөрөө ударидажа шадаха гээшэ гү? Хүбүүндээ һамга оложо абуулхаяа гэжэ бодоод, эгээл сэсэн, һонор ухаатай басага олохо гэбэ ха. Үглөөдэрынь хаанай элшэнэр дэлхэйн тала хизаараар эгээл хурса, түргэн ухаатай басага бэдэрхэеэ мордобод. Тиимэ басагые удаан бэдэржэ, олон дангина басагадтай ушарба, харин тэдэнь хурса ухаатай, ухаансар байбагүй. Эгээл һүүлдэ бусаха замдаа нэгэ холын нютаг хүрэжэ ерэбэ. Тэндэ байһан бүхы айлнуудаар ябаад, хамагай һүүлшын хуушан һэеы гэртэ дүтэлбэ ха. Хаанай элшэдэй моридһоо буухадань, сэргэ хаанашье үгы. Тиигэжэ байтарынь һэеы гэр сооһоо басаган гараад, элшэдые гэртэ орохыень уриба. Тиихэдэнь тэдэнь моридоо жолооһоонь бариһан зандаа хаана уяхаяашье мэдэнгүй байба. Басаган нюдөө ялалзуулан иигэжэ хэлэбэ: «Таанад урдаа байһан үбэл зун хоёрто моридоо уяад, гэртэ орыт». Хаанай элшэ түшэмэлнүүд басаганай хэлэһые ойлгобогүй. «Бидэниие наадалба», — гээд бүри гомдобод. Моридтоо мордожо, хаанайнгаа ордон руу бусаба ха. Элшэ түшэмэлнүүд нютагаа яаража бусаад, хаандаа тэрэ дороо орожо ерэбэд. Хүшэр хүндэ аян замда ябаһанаа, үзэсхэлэн һайханшье, уран гартайшье басагадтай ушарһанаа хөөрэбэ ха. Харин хаан баабай эбһээжэ, тэдэнэй яряа хөөрөөгөөр балай һонирхобогүй. Тиихэдэнь нэгэ элшэ түшэмэл үгытэй һэеы гэр соо байдаг ехэ һонин басаган тухай, тэрэнэй хэлэһэн үгыень ойлгожо ядаад, гэртэньшье оронгүй алад харайлгалдажа гараһан тухайгаа мэдүүлбэ. Хаанай нюдэн мэхэтэйгээр ялалзаад, һэргээд: «Басаганай хэлэһэн үгэнүүдэй алиниинь уур сухалыетнай хүргөөб?» — гэжэ элшэнэрһээнь асууба. Дураа гутаһан элшэ түшэмэлнүүд үрдилдэжэ байжа, басаганай хэлэһые дабтабад. Хаан газарай доһолтор шангаар энеэжэ, арай гэжэ энеэдээ барижа асууба: «Гэрэй хажууда тэргэ шарга хоёр байгаа һэн гү?» Түшэмэлнүүд толгойгоо дохижо байгаад: «Хаамнай хаанаһаа бүхы юумэ мэдэнэ гээшэб?» — гэжэ гайхалдаба. «Тэрэтнай үбэл зунай дүрэнүүд ха юм даа», — гээд, алас холын нютаг үгытэй һэеы гэртэ ошохо моридоо бэлдэгты гэжэ захирба.